Иимэ юм болоно гэхэдэ, бэе бэедээ туһалжа, дээшээ гараһан зондоо дээшэнь үргэжэ, ном юумэ дараад байгаа, һанажа байгаа гэжэ. Мүнөө болоходо хуу мэдэжэ байнабди, бидэ бүхы нютагаар, бүхы сайраг даа суглараад лэ, өөһэдынгөө хүбүүдтэ туһалаад лэ, гээд, бэе бэедээ туһалжа, эбтэй эетэй буряад арадайнгаа, Агын Буряадай тойрогойнгоо нэрэ дээшэнь үргэжэ ябаял даа. И хочу добавить, разрешите мне от имени Законодательного собрания Забайкальского края всех поздравить с открытием такого прекрасного, великолепного турнира, пожелать участникам только удачи. А удача улыбнётся. Я не зря сказал, что номхон ноён уулын хормойдо ерээд байна гэжэ. Кто понравится, тот и выиграет. Удачи! Хочется сказать, что в рамках данного сегодняшнего турнира соревнования пройдут в трёх видах: шагай шүүрэлгэ, няһалалга и мори урилга. Также по итогам сегодняшнего турнира определятся абсолютные чемпионы среди мужчин и женщин. Хочется выразить слова благодарности всем причастным в организации данного турнира. Это администрации сельского поселения Харашибирь, Дому сельского поселения Харашибирь, Дому культуры, ну и, конечно, жителям, спонсорам, всем, кто поддержал развитие национальных видов спорта. Всем огромная благодарность за вашу поддержку. Всем спортсменам желаем удачи. Шагай наадан, урагшаа! Ваши бурные аплодисменты. Делегация Забайкальского края выиграла наибольшее количество наград на 15-м международном бурятском фестивале «Алтаргана». 27 медалей разных достоинств. Наибольшее количество из них — шагай наадан. Светлана Цыдыповна, огромная вам благодарность. Пять медалей завоевали участники по разбиванию хребтовой кости һээр шаалга. Почётной грамотой администрации Агинского Бурятского округа за большой личный вклад по развитию бурятских традиционных состязаний по разбиванию хребтовой кости һээр шаалга, за подготовку победителей и призёров 15-го международного бурятского фестиваля «Алтаргана-2024» награждается Батыр Дабаевич Жапов, учитель основ безопасности жизнедеятельности Амитхашинской средней школы. Письмом администрации Агинского Бурятского округа занято второе место. Также спортивный разряд кандидат мастера спорта Забайкальского края по шагай наадан вручается Дулмаевой Цыме Цыдыповне. Также спортивный разряд кандидат мастера спорта Забайкальского края по шагай наадан вручается Цырендоржиевой Цындыме Байсхалановне, Зуткулей. Также кандидат мастера спорта стал Дамдаков Болот Мункабатырович, Ага-Хангил. Кандидат мастера спорта, спортивный разряд. Это не звание, разряд присваивается на 3 года. Спортивный разряд кандидат мастера спорта присваивается Цыренжаповой Дулме Цыденовне. Сайн байна уу? Сайн байна. Сайн байна. Аха. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Та. Би Цыденова Светлана Сергеевна. Аха. Хонин жэлтэй. Хаанатайбта? Ага. Агын нютагай гү? Агын аймагай, Дулдаргын районда. Ажаһуудаг һэм. Бүхы наһаараа юу хээбта? Минии наһанаймни ажал гэхэдэ, культура, соёл. Гуша холо гаран жэл. Дүшөөд шахуу. Но, гуша холо гаран жэл ажал хэһэн би. Юу, ямар ажал хэдэг байгаабта? Тиигээд соёлой ажал юм даа. Хүн зоноо, бултын суглуулжа, бүхы талаан бэлигээ гаргахадаа, хүн зоноо суглуулжа, бүхы буряад арадайнгаа ёһо гурим, арадайнгаа наада гэхэ мэтые бултыень хэрэглэжэ даа, хүн зоноо бултыень. Юу, дуу дуулдаг байгаа гүт, тиигээд юу? Но, дууш дуулахабди, фольклорно группа гэжэ байха ба. Мүнөө дуулажа шадаха гүт? Нэгэ өөрынгөө һайн дуу. Дуулаха. За, дуулыт даа. Юун гэжэ нэрэтэйб дуу? Зэ. Нэгэн хүндэ. Алиханаар дуулаха. За. Захяа дуу. Энэ дууе хадаа анхан сагта манай аха захатан дуулдаг байгаа. Тиигээд мүнөө болоходо бүхы профессиональный певцы, дуушад хадаа дуулдаг. Тиигээд би өөрынгөө арадай, нютагайнгаа зоной талаһаа гэдэг юм даа, дуулаха даа. Шагная. Ямар гоё дуу гээшэб. Тиимэ даа, абажа иигээд алтан һайхан үреэлээр даа. Нютаг нугынгаа үргэмжөөр, энэ дэлхэй дээрэ бидэ өөрынгөө буянтай, хэшэгтэй, үлзы хутаг оршожо, дүрбэн сагай эрьесэ дүүрэн хэшэгтэй даа. Хии морёо дээрэ хиидхэжэ даа, булта даа хүн зон гээшэ сагаан һайхан сэдьхэлтэй буряад арад гээшэмнай үнэр баян болжо даа, хэтын хэтэдэ өөрынгөө түүхэдэ өөрынгөө нүлөө оруулжал, һайн һайхан ажаһуухань болтогой гэжэ даа. Болтогой. Сайн байна. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта, хаанаһаа ерээбта? Би Цимпилова Цыбикмит Галсан-Доржиевна, Улаан-Үдэ хотоһоо мүнөөдэр энэ ехэ нааданда ерээд байна. Энэ юун наадан болжо байна? Мүнөөдэр энэ Агын Зайн тойрогой Могойтын районой Хара-Шэбэр нютагта шагай наадан, һээр шаалганай ехэ турнир болжо байна. Гоёор болжо байна гү? Минии һанахада, аргагүй гоёор болжо байна. Хөөрөөд үгыт даа, яагаад шагай хүн наадана? Ехэл һонирхожо, мүнөөдэр ерэжэ, оройдоо наадаһандаа олиг урматай, омогорхолтой һуужа байнаб. Юундэб гэхэдэ, манай буряад нютагта шагай наадалгамнай тиимэ элбэгээр наадана гээшэ ааб даа. Агымнай тойрогто аргагүй һайнаар, дүримүүдынь ехэ һайнаар наадана. Оройдоо шагай наадаһандаа ехэл урматай байнаб. Бүхы наададаг шагайнуудынь няһалга, шүүрэлгэ, мори урилдаан, абсолютно бүхы наадандань хорсолдоод, ехэл омогтой, жаргалтай байнаб, нютагаа ерээд. Гоёл даа. Тиигээд үшөө юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Би хэлэхэ байнаб, би энэ буряад арадайнгаа наадые саашань үшөө дамжуулан һэргээжэл, манай буряад уласта, Бурятида, манай буряад уласта үшөө саашань дэлгэрүүлжэл, наадаяа һэргээел даа, үшөө үнэн саашань һэргэхэ байнаб. За, ямар гоёор хэлээ гээшэбта. Нэгэ дуу дуулаад үгыт даа. Нютагаа ерэхэдээ. Нютагаа ерэхэдээ юу дуулахаб? Нютаг нэрэтэй дуу. За, шагная. Анхандаа түрэһэн нютагые аятай дулаахан гэлсээдэг, аягалаад хүхидэг зангыень абадал адлихан гэлсээдэг, түрэһэн нютагаа суурхуулжа, түүншээ зоригтой ябая. Абынгаа нэрые магтуулжа, аша үринэр жаргая. Эгээл түргэһэн нютагые эшэтэй дулаахан гэлсээдэг, энеэгээд хүхидэг зангыень эжыдэл адлихан шэгэлсээдэг, түрэһэн нютагаа суурхуулжа, түүншээ зоригтой ябая. Эжынгээ Жаргая, жаргая, жаргая. Ямар гоёор дуулна гээшэбта. Та артист бэшэ гүт? Ямар ажал хэдэг байгаабта? Хүүгэдэй сэсэрлигтэ хүмүүжүүлэгшээр хүдэлһэн би, Хэжэнгын нютаг дээрэ. Хэды жэл тэндэ байгаабта? 40 гаран жэлдэ байгааб. Мүнөө Улаан-Үдэ хотодо ерэнхэй гээд, 10-аад жэл боложо байна Улаан-Үдэ. Тиигээд энэ яагаад шагай гээд гоёор наададаг болообта? Энэ хара багаһаа лэ, энэ өөрөө би Зүдхэдэй нютагайб, хара багаһаа лэ. Одоол минии наадаха юумэн шагай наадан байгаа юм. Нөө, малшатай үхибүүд лэ, нөө, наадаха юумэн шагай наадан байгаа. Хүрээнгөө нооһоор лэ бүмбэгөө хээд лэ шагайгаар наададаг, баабхай гээд лэ шагайгаар лэ наададаг байгаа гэдэг. Минии һанахада мүнөө. Үшөө наадаха юумэмнай. Тиигээд эндэ мүнөө Хара-Шэбэртэ энэ гоёор үнгэржэ байна гү? Аргагүй гоёор үнгэржэ байна гэжэ һананаб. На высшем уровне, как говорят. Иишээ ерээб гэжэ яанагүйт, яанагүйт? Омогорхоноб. Мүнөө иишээ ерэһэндээ ерээ, бүри арай сэдьхэл дээрэ үндэр байна. Ехэл нютагаа ерэхэдэ гоё байна. За. Тиигээд энэ арад зондо юун гэжэ хэлэхэ байнаб? Арад зондо лэ тээ, булта энхэ мэндэ элүүрнүүд лэ, амгалан тэнюун лэ байдал тогтогдоо түргэн. Баруун тээ ябаһан хүбүүднай түргэн энхэ мэндэ элүүрнүүд лэ нютагаа бусаг, эхэ эсэгэтэй, нүхэдтөө бусаад ерэг лэ даа гэдэг. Хүсэхэ. Хүсэхэ юм байна. Хоюулаа хэлэгты. Шагай наадан урагшаа. Шагай наадан урагшаа. Урагшаа, урагшаа. Урагшаа, урагшаа. За, баярлаа. Тандаа ехэ һайниие хүсэнэб. Иигээд лэ хододоо һайн һайхан ябахыетнай, элүүр энхэ ябыт даа. Баярлаа, баярлаа.